Шумбрат, ялгай, сюкпря, мес панжить тя видеоть и ванат мокшень блогерть эса. Монь лемозе Оксана Белкина, минь поладсаськ корхтаманьконь мокшекс. Кода эряй мокшень велесь? Кизоста кизос сяда сидеста марьсят тянь колга корхтамат, што велетне юмсихть, аш од ломатть, аш ков лисемс, эряйхть аньцек сире ломатть, и стак тов, стак тов. Афкукс ли тя тяфта и фалу ли тя тяфта? Кода эряй мокшень велесь тячи? Тяряфттама отвечамс тя кизефкснень лангс. Монць шачемас коря Зубу аймаконь Велезем велеста. Рузкс велети мярьгихть Покровские Селищи. Нинге атязе корхнесь, што велесь тиф, велеть лемоц тиф кафта валста: веле эзем, велень эзем. То есть инголе, улема, тя ульсь васта, ков сашендсть ломаттне лия велеста, корхтасть кодама кизефкс колга и ладсезь тяфтама велень эземса, марстомомаса. И тяниевок велеть лемоц Велезем. Ламотне содасазь тя велеть Свято-Варсонофиевский женский монастырть коряс. Ламотне тяза сашендыхть аф аньцек Мордовияста, но и сембе Россияста. Улема, тячиень видеоть мон эздонза и ушедса. Ялгат, а тя пингть минь ащетяма монастырть территориясонза, и аф ламода нюрьхкяняста азондан, мезе тяса ули. Тяса ули идень куд, коса тонафнихть аньцек стирнят, синь якайхть минь школазонк, основной школас, кона ули минь велесонок. Тяса ули, кепотьксонди, территориять эса инжиень куд, гостиница. И тяса вага сувамась ташта церькавти, конац ульсь сяда инголе, минь ванцаськ мархтонт и таштть, и сяда одть. А минь суваме ортатнень потмос, тяса тинь няйсасть ташта церькавть, ва тя тюсса, и акшесь фтала тя одсь. Ва таштть лемоцель Никольскяй церькав, и сон одкстоптфоль 90-це кизотнень. А од церькавсь тиевсь, ну, мярьгтяма тяфта, аф пяк кунара: 2002-це кизоня сон тифоль, 2004-це кизоня сон панчфоль ломаттненди. Мзярс минь якатама и снимандатама, минь няеме лама ломаньда, конат сашендыхть, варчсихть, молихть экскурсия мархта, идьснон мархта территориять пачк. Но тяса афкукс пяк мазы, тинь няйсасть, касыхть и панчфт, пяк лама эрь кодама шуфта, а кепотьксонди, ва тя кузсь тялонда, Роштувати, наряжакшневи эрь кодама валдоптомаса, тяфтама тиендеви ила, мярьгтяма. Ну мезе ина, аф ламода ётатама сяда тов, ванцаськ, мезе ули нинге тя территориять эса. Мольхтяма сяда тов. Тяса тинь няйсасть, ули ва тяфтама кафта этажса куд, тя инголе ульсь школа, сире школа, но сяльде сонь монастырсь ва тяфта мазыста латцезе, и тяни тоса ули медпункт, монастырень иттненди тонафнема васта и стак тов, стак тов. Мзярда мон тонафнень школаса, якань тяза церькавонь хорса морама, тяфтамонга ульсь. Но тяса, кепотьксонди, мазы вастт, нинге марень сад, мон арьсян, аф марень, аф аньцек марьхть тяса касыхть, но нинге лама мезе лия. Тячи теберь ушесь, и мон арьсян, тя нинге сяда оцю мазыши максы семботи, мезе тяса ули. 10 тёкш мархта, 10 пайге мархта церькавсь ащи аф пяк кунара, кода мон азыне, 2004-це кизоня сон панчф и кенярьфти ломаттнень эса. Тяза сашендыхть пяк лама ломаньда, паломникта, инжида, туристта, сайхть и дивандайхть ва тя мазышити. Зубово-Полянскяй районца тя аньцек фкя тяфтама монастырь, и сон минь тяса. Оцю сюкпря, конечно, эряви азомс монастырть тиенцты и ломанти, конац пичеди эсь веленц инкса, пичеди ломаттнень инкса, тя, конечно, отец Алексейти. Сонь кельгсазь, тейнза сашендыхть, сон примай ломаттнень эса, и ламотне сашендыхть тя церькавти инксонза васенцекс. И сон тии аф аньцек ва тя монастырть территориянц эса, но марнек сембе велеть эса, лама од кудта, конатне тифт сонь инксонза. И, пади, велеть ва тяфтама тяниень пингонь теберь эрямац ащи ламода сонь инксонза, отец Алексейть. Мазыхть васттне, тяза од ломаттне рьвяямста фалу сашендыхть тиендема фотографият. Тяса ва тяфтама эрьхкеня ули, сейчас сон тиф пяк мазыста, сейчас сынь кав. А инголе, лятфтаса, аказень мархта сашендоме тяза утанянь андома, сембось ульсь катф, сембось ульсь аф мазы, рдазу, а кодама мазыши минь няйхтяма тячи. Эряви азомс, монастырть сонцень велень хозяйстват. Синь кирдихть жуватат, ваныхть мешт, сокайхть-видихть паксят. И сембода оцю сатфкссь, конечно, тянь эса ся, што тя покодемань васта ломаттненди. Алятненди аф эряви тушендомс Моску, штоба трямс эсь семьяснон. Синь покодихть тяск велеса, монастырьса. Мзярда мон тиендян тяса фотографият и путнесайне интернетти, ломаттне дивандайхть, што тя тиф ёмла веленяса, арьсихть, што тя посёлка или мянь ош, но аф, тя Велезем велезе, и ёмла веле, коса аньцек кафта ульцят, ва тяфтама мазыши. Тя церькавть как раз ортанза молихть, целай ва тяфтама крепость, можна тяфта мярьгомс. Ну, тя кучка васта велеть эса. Пряма каршек ащи лавка, универсам, тяса мишендихть кода продуктат, тяфта и хозяйстванди мезе эряви. И тяса монастырскяй лавка, тяса штатолхт, эрь кодама мазьть, бальзапт, мезть, конатнень тиендьсазь синць монастырьса. Тя кизоть ушетксста тейнек пачкодсь куля: велезонк кармайхть строяма клуб. Мон кода лятфтаса, вага мзяра кизоня клуб велесонок ашель. Минь якаме или лия велес, или малацекс велетнень эса клуб тяфта жа аш. Но строяйхть, ванода, кодама сон оцю, кафта этажса клуб, коса зрительнай залсь тяльгофтай мянь 100 ломатть. Клубть должны максомс, сдать тя кизоть пес, декабрьста. И сембе ломаттне учихть, кодама тя клубсь кармай, и пяк надиятама, што сон кармай покодема и ломаттне тяза кармайхть сашендома. А клубть эзда каршек ащи ФАП, ва тя од фельдшерско-акушерскяй пункт, и ваксонза ташта медпункт, коза инголе ломаттне сашендсть эсь сярядемаснон мархта. Кода лятфтаса, сонь вестевок лац-ряц ашезь ушне, фалу ульсь кельме, но тяни ва тяфтама од, мазы, теберь ФАП. Сяс мес велесь ащи ичкозе райцентрать эзда, и ломаттненди, штоба путомс укол, эряви пачкотькшнемс, ну пачкодемс аф тяфтама тёждя. А тяни тя ули велеса, и эрсь может самс. Суватама ФАП-ть потмос и ванцаськ, мезе тяса ули, кодама сонь сембода оцю теберец, сатфксоц и кодама пароц ломаттненди. Ялгат, а минь суваме фельдшерско-акушерскяй пунктть потмос, ванода, кодама тяса ару, валда, теберь, и минь велень фельдшероньке Лидия Ивановна Пирогова. Шумбратада, Лидия Ивановна. Шумбратада. Лидия Ивановна, тинь ни мзяра киза тяни работатада велеса, медпунктса, фельдшеркс. Азость, пожалуйста, кодама инь оцю цебярец ва тя ФАП-ть, мезенди сон эряви, мезе тяса ули? Тете ФАП-ть эса, тете велеть эса мон работан 35 кизот. Ничего себе. Да. Сембе эряфонте. Да. Монць лия велестан, а инголе кучсекшнесть по направлению, кучемазь тете велети. Ульсь минь ФАП-оньке аф оборудованнай. Кельме тоса. Кельме тоса, да, аш ведь. Условият кодапт ашельхть работанди. А тяни минь во омбоце кизось эрятама во тете валда, просторнай, мази, чистай ФАП-ть эса. Сембонь пяк мялезост тете ФАП-ське, сувай меки афоль лисе тете зданиять эзда. И сембе нароттне пяк благодарнайхть Путинти ли, кие тоса, кие тете проектть создал. И сейчас минь пяк лама оборудованияда макссть, тете ФАП-ть мархта моли. Во минь тяса и кува моли. Аш. Ага. Глюкометр во тете, минь мерсетяма минь глюкоза, потому што аф каждайсь может ардомс райцентрав, учётса конат ащихть, минь варжасайнек. Ну, тя процедурнай кабинет тяса, да? Процедурнайге кабинетть эса ащетяма. Ули глазной давлениень мераманьке минь, тоже пяк цебярь, сембе од. Гемоглобин мерамань оборудованият улихть, во-во, мерсетяма минь тоже. Састь ЭКГ-нь оборудования. ЭКГ ули тяса? ЭКГ-вок тиендян. И ломаттне велеста сашендыхть, да? Сашендыхть, сашендыхть. А тяни минь ащетяма велень основной школань кенкш инголе, коса тонафнихть 9 кизот. Аф содаса, няеви ли аф тиненди ичкозде, но сувама кенкшть эса сёрматф «Парста сашендода» мокшекс, «Добро пожаловать». Тячи улень велень администрацияса, и велень администрациять вятиец азсь пара куля, што кда инголе школаса, кизода инголе или кафтошка кизода инголе школаса ульсь 20-шка ломань, то тя кизоня школав туйхть 35 ломатть. Тя нинге сянкса, мес велезонк састь, кепотьксонди, колма од семьят Оренбургста. И синь аф ифкень идьсна, и синь тяфта жа якайхть тяни минь школазонк. Школазонк якайхть и монастырьста итть, конат сафт тяза идень куду. Ну и минцень велень итта аф тяфтама, конечна, лама, но всякоге улихть. Но 35 шабась велети тя аф тяфтама и кржа тя пингть. И тя кенярдьфти, што шабатнень лувкссна аф кири, а касы. Монастыренькень маласа тяда инголе ульсь фкя источник, конань сембе содазь, ломаттне тов фалу сашендсть, но вага ётай кизоня тейст мусь отец Алексей, панчсь нинге фкя источник, тяса тяфта жа ведь шави лихтибрякс, вирть песа ули ва тяфтама, панчсь тяса часовня, коста можна сявомс ведь, тяса вага тя куднять эса эшеляма васта, авань эшеляма васта, алянь-авань эшеляма васта. Ну и тяса вага ведь, аф оцю эрьхконя, мон ванан, эшелямс тоса аф мярьгови, тишет, месть ала, но всякоге мазы васта, тоса уендихть утянят, и эрь ломанти ули кода самс эшелямс тяфтама святой вастса и святой ведьса. Тяфта жа велесонк, Велезем велеса, ули мялень салай зоопарк. Тинь няйсасть, ащан верблюдть ваксса. Тя, конечна, интересна, лямбе ширде тяза састь лама жуватада. Тя и эрь кодама нармотть, кепотьксонди, страуст, павлитт, тя и верблюд, тя и ёмла алашанят, тя и якт, и эрь кодама нинге-нинге, и синь ащихть аф ёмла клеткаса, сявок, няйсасть, тоса оцю васта, посадка, шуфтт, вирьхть, синь тоса эряйхть, и мон арьсян, лямбе ширде саф жувататне пяк лац марясазь пряснон тяса. Тяфта жа, ялгат, ва тоса улихть уряпт, тинь няйсасть, кафта уряпт, сяс иденттенди кармай пяк цебярь няемс аф аньцек жуватат, но и урямс уряпнень эса. Сувамась питнефтома, зоопаркть лемоц «Ноев ковчег». Сашендода тяза, Велезем велети, ваность зоопаркть тинць. Велезем велень ломаттне фалу ульсть и улихть трудонь кельги ломанькс. Пцтай эрь семьясь ваны жуватат, кепотьксонди, минге тяфта жа, минь колма траксоньке тянивок, вехкса вазоньке, мешеньке улихть, аф кунара алашаньке вага ульсь. Озафнетяма оцю пере, 30 соток, 30 соток. И нинге фкя пере ули, ков минь озафнетяма тиклат и сёклат, ряпс литературнай кяльса. Тя алязе и тедязе, щас синьге те тефнень марта покодихть. Тяда инголе урта ульсь оцю, ков паннезь тракснень сембе ломаттне велеста. Сяльде те лоткафтовсь, минь ушедоме паньцема тракст монастырень урть марта, мзярошка пандоме ярмак, и траксоньконь ванцезь. Но сяльде тевок лоткась, и тени тракснень минь сотнесаськ переньконь фталу. Шобдава вятьсаськ, илять меки. Кизонда велеса фалу лама тевда, август песта те модамарень таргамась, модамарень шувомась. Модамарсь те кизоне кальдяв, ёмла, ёфси ёмла. Кда инголе минь те модамарть мишендеськ и жувататненди макссеськ, то те кизоне цебярь, кда эстейнек саты. Ну, вага август песта минге таргатама модамарь, састь лездыхть, вага акша кяскафне модамарь марта. Тяса машинаньке, тяса минь усксетяма модамарть куду. Тевсь моли. Шобдава нинге ушедоме, мзярс эшеня. А миндейнек лездома састь кафта Марь тётат, тяда ван кизосна лангс, работайхть нинге сяда вишкста монь корязон. Марь тётат, кодама модамарсь те кизонда? Цебярь или аф пяк? Кинь кодама. Ну, тинь кодама? Монь гож. Монь тоже гож. Но велеть пачк илять, и вага Марь тётась вяти казанзон эса куду. Марь тёта, мзяра казадот? Монь кота. Кота, а остаткатне кинь? А вон соседказень, тоже Маря лемоц. Сонь остаткатне. Разнайхть, тякши, ты кода, ты. Разнайнят, разнайнят. Васькафнинь кота, мы мили. Кода эряй мокшень велесь и ули ли велеть сай пингоц? Аф содаса, кода азомс сембе велетнень колга, но кда велеть улихть аф равнодушнай эряенза, велесь карма эряма, и минь тень няйсаськ монцень велезень лангса. Те и школа, те и монастырь, те и ФАП, те и велень клуб, те и зоопарк, те и китне, няйсасть, кодама парт китне, и стак тов, и стак тов. Сашендода вели, тясть юксне велентень, уледа тедянтень, алянтень марта. Сяда сидеста сашендода эсь кельгома ломанентенди. Мартонт ульсь мокшень блогерсь Оксана Белкина. А сех мекольцекс ёрань азомс, ялгат, што те кизоне октябрьста ётай, рузкс азса, штоб сембе шарьхкоделезь, всероссийская перепись населения. И миндейнек эряви аф юкстамс, кодама национальностенди минь кандовтама, што минь мокшетама, и национальность графати сёрмадомс мордва-мокша. Нинге весть мартонт ульсь Оксана Белкинась, минь кортатама мокшекс, ванода выпусконьконь мельге сяда меле, уледа шумбрат, няемозонк.